हिंगोल साहब की जय। प्रेसिडेंट साहब की जय। एलडीसी की जय। Tunang, ka tuju ka. जो सुबह से हम लोग इंतजार कर रहे हैं, चीफ गेस्ट अब हमारे साथ है, ग्रहण कीजिए। Mama dance party am chuma mama jaga ma mai le. Ngo le tan hai program start hoye ma. Very, very good morning to all. Now, let's start the program. I will read out today's agenda. Presentation by Mrs. Akat Wangcha. Chakwan akha bakhai, nokamaya, mongmai lako. देखने में बहुत छोटा हो सकता है, लेकिन ये हम लोग का बहुत प्रीशियस थी। So please accept our love. Mang kap tu tama jong hai. Tata phai chak se ma. Ye, te phang ko le. Ye man kap kem ni nuam ko mai ma le, phang ko tu. Te phang ko. Ye, ni nuam me, tata to, kem ke, tata to, phang ko. Ani kem me, se lam la le. Hai le te kya, Longding ke LDC President. Ye phai me tam chale. Kem kha me. Hak le te kya Longding ke Army. Assam Rifle, 40 Assam Rifle Captain. Ye bo me tam chale. Kem chief guest phai kem. Gangchi gangchau le gana. Omo masai le ngai kai. Tola muchu le tang kai. Manchai tong gai le tang kai. Gapam chu chan le kai kai. Kim son kim gai le gana. Love you to. नेकलेस और क्या क्या है, वो आप लोग देख सकते हैं। Kem choteng me nuam, khaza, keme, Ibibisa dan puni, ngaza na khi tu kai le, exhibition stall ku dane, among bak le. Ani, ta lam sa ve te le, ngaza, ban nang pure bang. Keme, mo pong mo pong le, dhire dhire progress kuri ko ki mai pu, ani ning le, stall dan puni ta le mai le. Achik jale de. Samia. Sama ta. अगर पसंद लगे तो आप लोग खरीद भी सकते हैं। Kau main party sih macam mana? Cawan minum apa nak? अभी कंक्लूजन प्रेयर होने से पहले हम एक अनाउंस करना चाहता है कि कंक्लूजन प्रेयर होने के बाद आप सभी लोग स्कूल कॉलोनी में है, लोंगचाकम, वुमेन मिशन का घर में लंच करने के लिए जरूर जाइए। Now, conclusion prayer by our deacon board. Ani kei pa pro pa kai le, Chatting Women Welfare Society. Yowan jang nang ma ching yu ka mong so kai. Nang ma na ma na ma so kan pak ma. Yowan jang ni mo to sai pa. Ipa motho salam. Wang ma kang oi ship kaple. Yowan mo kai tin ja mai nang ma to ti kai ko men chong pha ji yowan jang. Yen to nang tho tha man jai ngong kan pak ma. Ining la wai nang hopa sa chak cha sa nang lam jun pha o le. Yo pi tal nang o ka motho salam ha mai dang ma shuk la jang ta men chong pha la le. Krista nang ha ta pa yop pu ko cho pa nang mung te na chang. Amen.